Plattdeutsch lernen ganz einfach. Substantive Pluralregeln Teil 1. Regel: Lange Vokale in geschlossener Silbe, Stuuv, Kleed, doppelt. In offener Silbe, Stuven, Kleder, einfach. Pluralformen sind regional nicht einheitlich. Erstens, keen Pluralform. De Fisch, de Fisch, de Bäcker, de Bäcker, dat Eten, de Eten. Zweitens, Plural mit en oder n. De Katt, de Katten, de Wisch, de Wischen, de Süster, de Süstern, de Stuuv, de Stuven, de Köök, de Köken, de Saak, de Saken, de Spraak, de Spraken, de Maand, de Maanden, dat Deert, de Deerten, de Bloom, de Blomen, de Straat, de Straten. Drittens, Plural mit s. De Deern, de Deerns, de Appel, de Appels, de Goorn, de Goorns, de Söhn, de Söhns. Substantive Pluralregeln Teil 2. Viertens, Plural mit er und Vokal-Konsonantenänderung. Dat Kleed, de Kleder, dat Bauk, de Böker, dat Blatt, de Blädder, de Broder, de Bröder, dat Dack, de Däcker. Fünftens, nd, nn im Plural. De Fründ, de Frünn, de Hund, de Hunn. Sechstens, Plural im Umlaut. Dat Huus, de Hüüs, dat Broot, de Brööd, de Boom, de Bööm, de Faut, de Fööt, de Dochter, de Döchter, dat Glas, de Glöös. Siebtens, Plural mit Lüüd. De Mann, de Mannslüüd, de Fro, de Froenslüüd.